Kita mama tela. Wate mochote. Ya me llegamos pantalla. Ya no, acá tenemos bandera. Nika kualij tsalos ke nika jin para para simi mas. Bueno. Buena madera, que me... Ahora, ahora. Su pacho, su pacho. Maika no me la mas, no wanda pa nama tume o te meste, tanga na pa nama tume. No diferente ko. Ko.